K'aleen, Sonia. K'aleen, Carmen. Nik' wach, suq nak'ux? Ho', suq, ntyox. Chawil johtoq wulu' ju' yuuq', yohb'ach cristiana k'ahchi' chunulkeeb' taqe chi b'uyunik. Ho', peey yohb'ach taqe b'ehel. Taq wo' johtoq, hoj ilool k'uru'. Taq ajik. Naq qojsoljoq cho, ne' qojohtik pan rueda eh re' hat nasik'im wach qaye'aab' haj nqatzuhnik. Tareet, xa re' la' kinato'b'eej chi tz'uhqik ar ru'um q'e' kinyo'jik. Ma' xawil ta nawach i nituut? Ho', tz'uqlik chiwach i kawilta. Chawil, k'utzlik jenaj wiin i haaw chi riqoporiik aq'il bomba. Ho', nawil. Nawaaj amanía? Ho', ntyox. Noq hoj chik qajanaq, eqojsoljik cho chi junpech. Ho', tareet.